Nitâk thusua ngai haw zosia le bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 27, tha 3, March, kum 2025 ni khun nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. News i hung ngaithâk masang un, i la gen tâksa gual un, donation bawlna a chia tha zing in, Meithai Tainlan ahiloleh Nauchagai ta leh amau haw â ding ah panpina a kidawl zing tawh kiton in, kua tawhbang panpina pe nuamte â dingin bank account number ka hung koi in, zia chun a la contact unla. Tu chung hinle, Kangpokpi ah um meithai, ama chawk a khawsa, in le lo kitup tak nei zo lo ahi ziakin, lângva ban khat ban ni chawk zaw theina kham ahi khâk leh ti pan hung kila ahi ziakin, zia hi ka nam sung Tainlan hiloleh ka nam mipite haw'n 10, 20 i neite haw sawkhawm i tin u, ama dingin contact number, bank account contact number ka hung koi pen ah chun, kithupina hung pe sau sau dingin dotna leh tepna ka hung bawl ahi. N Biren Singh hi a vêl ah CM hina dinmun tu kit thei ding hileh a kilawm hi. Zia thu hi Kuki Inpi leh puitu dang dang haw'n pan a hung lâk thak kit uh a ngai hi. A ziak chu N Biren Singh leh a uicha haw'n Kuki chapa, Kuki chanu bang hem zat hinkhua a la lâkte haw kha a thakai lunggel uh koi thak ding hi a kul in a poimaw hi. Kuki Inpi Assam in thupuan bawl, thupuan in a genna chun zia gual hin a gen hi. Tu lak social media haw vêl ah kithang ah kihe zing Guwahati mun ah festival mat ding kiti hi KIA in thu a kigen khawm in, nam dinmun hoilo lai tak ah thil kibawl gu hi i nam dinmun susia thei ding ahi ziakin festival hun hi sukthip hi hen tin a kigen hi. A ziak chu kum 2023 a pat nampi in gâl do ziak un Assam gam sung ahi mipi kikhopna leh kichawlimna festival mang lo ding ah thupiak um sa ahi. Government in ei hetpina kut lian pen a i nei uh chavang kut nasan le thupi tak in a kimang pua'n, a hun leh ni a hung tung zia kimang mai mai thu ahi. Zia gual dinmun lai tak ah mi gam ah zia gual a festival hun kimat gu hi nampi natna tawh kituak lo ahi tin a kigen hi. Assam gam sung ah ei mi haw hi mi mit et ding ah muda um tak ahi zing ziak un, zia ziak ah chun mi etthâkna haw hi hetpi lo ah bangma bawl lo ding ahi. Zia hun festival kiti hi masang ah pu leh pa haw'n masawnna a la mat uh ahi'n, tu'hin vang Khrista i neitau in, Khrista taksangna tawh kituak lo ahi tâk ziakin, thunthu ah gen ah a vêl ah pukdaw kit tâk lo ding khat ahi tin a kigen hi. Assam gam sung ah Kuki dingpi ding separate identity program haw hi Kuki Inpi Assam in bangtik lai in le tin le ha tawh pang ah kidodal zing ding ahi tin a kigen hi. Zia thupuan hung kibawl hi nam damna ding leh i kipumkhat theina ding uh kibawl ahi. Kua hileh zia thupuan hi zui chiat dingin le dotna a bawl hi. Assam gam sung mi leh sa haw, gam dang ah nasêm haw leh school kai haw nampi kipal theina a pat kikângkoi dingin dotna a bawl un, a diak ah puitu haw'n la mite umnau vêngtup chiat un tin a kigen in, zia thupi naksak lo ah kihetmawsak ah um ahi chun, a thilbawl ziak ah a manmaw kipuk ding ahi tin le a kigen hi. Zoraw puitu thak ding tuni tarik 27, kum 2025 ni in têldaw in a la um hi. Tuni sûn dâk 12 PM in YMA Conference Hall Chinkawn pang ah GMC Mizo Council in seminar hun a la mang ui. Zia program ah chun hun hongna dingin Henkhulun Doungel, General Secretary GMC a la pang in, hun patna nei dingin Pastor Samuel Gangte a la pang hi. Chamna thu genna in Richard L Haokip, Vice Chairman GMC a la pang hi. Tuni hun kimatna ding tawh kisai in JF Rothangliana, President, GMC General Headquarter Aizawl a pat lekha hung kithot simdawna a nei hi. Kum 2025 pat kum 2028 chan a Zoraw puitu thak ding ah têldaw umte chu ahileh, President dingin Dr Chingkhulal Thansing têldaw ahi'n, chuleh a sepkhawmpi dingin mi thum têldawte chu ahileh, Thangchinlal, Administration, Gauri Guite, External Affairs, Mang David, Finance, L Haupu Tejar, GC te chu ahiu. Committee member dingte ahileh Golal Tungnung, K William leh Dongchin Mangte ahiu. Tun tak a ding news i ngaithâk thei zia chan chu i tan tin, ngaite la bawn un um nuam leh mangpha.